Selamu aleykum. Înşallah şima baş î. Ez ewta yew mersela vana. Mersela gîna bi ziwanê maya xwu, bi ziwanê pî xwu, bi ziwanê helqê xwu vana. Yew mêrdim mersela kura bêro dinya, kura xişn bû, êrî wî ra daîma şîrîn o. Qayîl o merselan wêre ra vajo, ez zî merselan wêre ra vana. Ez zî beytarê Dîcle û Firat de ameya dinya, ez aya her ra hes kena, ez aya melmeketî ser o yew mersela vana. Ha, melmeketê ma zî bolgeyê Kurdîstanî yo, yanî bolgeyê Zazayan. Vanî rocê ay bolgeyê Zazayan de yew Zaza vanî zaf zengîn bi. Vano malê jê za bi, vano carmêd bi, gurê xwu zanaynê, waxtê jê bi. Ey vano her ki panc hebî lacê jê bî, her kişî lacê jê xişin bî. Wexto ki lacê jê xişin bî, lacê jê zî bêşêlik bî. Kar û zirarê xwu nêzanaynê, zirar kerdê. Mêrik daîma daynê zirar o. Ey mêrik her ki şi feqîr bi, her ki şi feqîr bi, verê hero misafirê jê bî, meymanê jê bî, şînê ameynê. Andik feqîr bi, hêdî nişna yew loqmê non bidî yewî. Wela vano ez feqîr biya, vano ne gedê mi, ne cenîya mi, ne dewicê mi yew hêdî qîmet nêdano mi. Vano ez xwu rê serê xwu gêna tim û tim şona. Ey verê zî vanî, ene bawkalê ma vato, bawkalê Zazayan vato kî, vato yew mêrdimo carmêd yew ewlado xirab ê niha keno, xerpineno. Wexto ki ewladê to xirab bi, to xerpneno. Ey vano eno mêrdim zî gedê jê bêşêlik bî, kê jê ewladan jê xerpna. Ê feqîr beno, perîşan beno, serê xwu gêno şono. Namê jê Salih o. Ey epey şono, ewta şono perseno, dew dew gêreno, vano ewta kam mêrdim niha gêno, kam mêrdim ewta rijberan gêno perseno, ez ok vajî filan axa rijberan gêno. Ey şono dano berê jêro, axa vecîno teber, vano xeyr o, vano wellahî axayê mi, Allah emro derg bido to. Vano ez zî gêrena xwu rê yew rijberê gêna, vano feqet emrê mi hênî şîyo 65 zî. Vano hema ez non pîze zî xwu rê xeftêna, yew ca bibo, tim bigî baş o. Ey vano temam da ez to bigîya, vano ti çî ra fehm kenî, ti zanî çi kar bikî, ti çî ra zanî? Vano ez, vano zanayîşo ki ez zana, vano ez ustorana zana, ez altuna zana, vano ez nonî ra zana, vano ez cenî û carmêdî ra zana. Ey vano de bê, vano ayo odê ma wêra, vano tu zî xwu rê manê rijberan loqmê no bor. De vano semedê to ne niq ra ma şona germ bena ne serd bena, bê. Ey o zî wêra yew ode, wêra ode dano bide, Salo xwu rê wêra beno, o zî rijberan rey şono yeno. Ey rocê axa şono yew ustor gêno. Axa şono ustor bazar keno ki bigîyo, vîrî kena, van lela yew rijberê ma esto Salih, vana ê vato kî ez ustorana fehm kena. Van veyn danî Salih yeno, vanî Salih, vano ena ustor ez gêna, hela ena ustora bonî senîn a. Salih ustora hewnên dormarija şono yeno, vano axayê mi, vano ena ustor to rê nêbena. Vano ena ustor ti siba yew ca ra şirî manî, awk ra şirî, ro ra şirî, ya wêra xwu dana ero. Ya vano hela hela, vano ya wêra xwu dana ero, vano e. Ya vano Salo, ti qey çi zanî? Ey vano axayê mi, vano mi to ra va, de ti gênî nêgênî ti zanî, de mi ra mecigî, ti gênî bigî, ti nêgênî mekî. Ey vano hela bigî berê. Gêno ustor wenîşeno manê roy ra, senî wa ki vêreno, ustor manê roy de wardena wirdî nigan ser û hîşena ê dana, kena manê aw, axa keno bin, milet şona zorla bin de vecêna. La wela vano eno Salo çî zano. Ey neyse, yenî ke ustor gêrî nêgêno, tepa dano. Yenî ke rocê axa veynda maya xwu dano, vano dayê, vano bê ma şêrî niha bigî. Ma şêrî yew altun bigî, yew bîlezik bigî. Vano çî perê ma estî ma şêrî. Ma jê zî vîyaya, pî jê şîyo rehmet. Moyo ma xwu şonî manê altunciyan, altuna hewnênî, ey vano zanî, vano yew rijberê ma esto Salih û altunana fehm keno. Vano ma veynî wa hela bêro tira bewno. Veynda Salihî danî, Salih yeno altun ra hewnêno, vano axayê mi bo mi ra bo. Eno altun, vano, 35 gramî yo, vano, 22 eyarî yo, yalaniz, vano, eno altun zerrê jê di 10 gramî asin esto. Yaw, vano, îca, vano, Salo, vano, tu çi zanî zerrê jê di asin esto? Ey vano, ez to ra vana axayê mi, wazena ti gênî nêgênî, ti zanî. Ey axa, vano, bo Salo, ez altûnî bişikna, vano, eke zerrê jê de çî çinê bû, vano, ez perê jê to ra gêna ha. Ya vano, axayê mi, vano, eger perê mi bibî, vano, ez hetê to non pîze çî rê xeftêna. Vano, perê mi çinî. Vano, perê to çinî. He. Ey vano, tamam. Gêno axa, senî niha şikneno, altûnî şikneno, hewnêno ki zerre de 10 gramî asin esto. 10 gramî asin. La vano, eno Salo, wellahî, vano, çî zano, vano, hela ma vênî eno peynîya jî se bena. Ey rojê, enî yenî ke rojê, axa vano, vano, wa tim rojberî şêrî îşê xo bikî, vano, wa Salo nêşêro. Vano, meymanê ma yenî, wa Salo meymananê ma non biderdo. Ey Salo kerd vindeno, meyman yenî şono vernî, vano, şima xeyr ameyî, no hazir kenî danî bide, şand zî wêra benî, nimaj zî Salo meymanan ray keno şono. Ey şand axa yeno, vano, Salih, vano, meymanê ma înşallah bi weşî rê wariştî şî. Vano, wellah axayîm, vano, wariştî şî ya, yalniz, vano, ay non bi, vano, ay non, vano, boya herra mezelî tira amenî. Ya, vano, Salih, vano, eno çî yo? Vano, to ostor, vano, va, vano, to altun va, vano, hela, vano, nonî ra boya herra meytan tira amenî, vano, eno çî yo? Ey vano, axayîm, to va, mi va, vano, mi ki nêvatê. Ey wellahî eno şono hetê ma, şono vano dayê, vano ha. Vano eno nihay ma, eno nonê ma, eno nowa kerdo, non vireşto, vano ay heb ma kure erdo? Vano lacêm, ay hebê ma, vano yo erdê ma niha de esto ya, manê mezelî de, vano hebê ay erdî. Vano halla, vano eno Salo zaf çî zano. Ey eno vera xo dano Salo yeno, vano Salo, vano ti eno hîrê hebî çîyan vanî, vano heme hîrê zî tam îsabetlî. Ey vano Salo, ez gerek yew çî to ra vaja, vano ti mi raşt vajî. Wellahî ti raşt nêvajî bo, vano ez qarmişî yew nêbîya, vano ez to dekena feleqa. Vano xeyr o înşallah axayîm. Vano xeyr o, vano ez senî wa yew mêrdim a. La vano axayîm, vano qay Allahî, vano qarmişê mi mebe, vano warê mi meherimne, vano ez ewta xwu rê loqmê no wena, vano ti qey warê mi herimnenî, vano ez ko ya, vano serrê mi zî o ver şî, vano ez ko xwu rê şîre kura? Vano bo mi ra bo, vano ez qarmişê to nêbena, vano raşt vac. La vano axayîm, vano qarmişê mi mebe, vano ez guneya, vano warê mi meherimne, vano zimistan, ez ko xwu rê şîre kura? Vano ti gerek raşt vac. Ey vano ti qarmişê mi nêbenî? Vano ney. Ey vano bo axayîm, vano ti he, vano ti bîncî, pî to zî yew cîngene wo. Vano Allah, pî mi cîngene wo? Vano e. Ey eno vera xo dano polê ma xo. Şono vano dayê? Vano ha. Vano raşt vac. Vano eyro Saloy mi ra ana vato, vano ti gerek mi rê raşt vac. Vano lacêm, vano ez to rê raşt vana. Vano ez, vano pî to, vano pî to ney, vano mêrdê mi carmêd bi, zengîn bi, vano eseletlî bi, wende bi, vano aqilî bi, vano gedê jê nêbînî. Vano ma girote çarnaynê û vano ma şî hetê hekîman gêray, ma heta heta ma şî manê ecnebîyan zî. Vanî yew carmêdo ki gedê jê bibîse, eger bibîse, vano gerek mîlîterê jê de 15 mîlyonî hucre û ganî bibo. Vano ay pî to de çinê bi vano. Yanî na manê menîya jê de 15 mîlyonî hucre û ganî bibo ki gedê tira bibî. Wexto ki enî çinê bî, gede carmêdî ra nêbeno. Û vano tay îlac da ma, va berê tedawî bî. Vano ma er tedawî zî bî, vano gedê pî to çinê bî. Vano feqet wexto ki vano yew enî cîngenê vano hamey gêray, vano mi çî perê day bide, vano ez ê rê de şa bîya, mi xo yê dest vera da, vano ti ê ra peyda bî. Vano mi pî to ra nêva, mi va to ra wo, ti tedawî bî to ra wo. Vano pî to ay wa xapîna. He, ey eno êdî axa yeno vano tamam. Yeno vano Salo, vano ha. Vano wellahî, wellahî vano artiq vano ez nêzana to ra va se. Vano cayê to hinî wêra nîyo. Vano ti manê rijberan ti nişnî vindî. Ti zaf yew aqilî yew mêrdimî. Vano ti bê mi rê wezîrî kenî. Vano axayîm, vano ha, vano ez zî nişna to rê wezîrê bika. Vano qey? Vano warê mi hermîya, vano ez zî nişna wita non bora. Vano wextok eger to zî wezîrê rê girotê, wextok to ustor va, mi ustor di to ra va, vano to gerek ay çax bigirotê. Wextok to altun va, mi altun to ra va, gerek to ay çax zî bigirotê. Wextok to non va, mi non di to ra va, vano to gerek ay çax bigirotê. Eyro vano mi ma to va, ma to vata, ma to pê heseya, ti bîncî, eno çewrê milet pê heseya, dewicî pê hesey, êla to pê heseya, ez êdî nişna wita vinda. Warê mi hermîya, hela serê zimistan ez vey xwu rê şona kura. Vano Salo, vano o zeman ti şonî, vano to çar hebî mi ra vatî, vano tê pancina zî gerek mi ra vacî. Vano axayîm, ez koy pancina zî to rê vaca. Vano bonî mi ra. Vano, ti siba merselak, ti bî, mêrdimê to bû, lacê to bû, to zewjna. Kê semedê panc hebî çîyan kê cenî gênî. Kê enî panc heban çîyan di kê yew begem kenî kê a cenî gênî. Vano yew cenî zengîn bû kê begem kenî. Vano ê dîna, vano cenî rind bû kê begem kenî. Vano ê hîrina cenî esaletlî bû kê begem kenî. Vano ê çeherna, vano, cenî esaletlî bû kê, soylî bû kê begem kenî. Û vano ê pancina zî vano cenî dîndar bû kê begem kenî. Yanî dîndar, salih cenî kê begem kenî. Vano ti cenîya salih, dîndar begem bik. Bow mi ra bo. Vano ê cenî, vano eger zengîn bû, vano her zeman zengînîya xo dana serê kê ro, kê pê nêkenî. Vana cenî eger rind bû, zatan cenîya rind her zeman belay ja hazir o. Vano eger cenî soylî bû se, vano aya cenî her zeman pî mi ana bi, ma mi ana bi, bawkalê mi ana bi, vano, vano kê pê nêkenî. Vano eger cenî esaletlî bû se, vano mektebê mi, karîyerê mi, nêza çî mi, kê wêra pê nêkenî. Ha cenî wa feqîr bû, wa dîndar bû, wa salih bû. Ti aya begem bik, aya cenî to rê wayîrî kena, aya cenî kê to hewnêna, aya cenî di hîzmetê to de qusur nêkena. Heta, heta bawkalê ma Zazayan ana zî vato. Vato malê cenî zerbê serê berî yo, kirê herî yo, zerbê serê berî yo. Kê eno polo şono serê kê piro guneno, kê ay polo yenî serê kê piro guneno. Ey Allah kê xelas biko enî derdî ra. Ya enî bawkalê Zazayan vato. Vato malê cenî dayîba minet o. Zerbê berî yo, kirê herî yo. Eno polo kê şono serê kê guneno, kê ay polo bêrî serê kê guno. Ancax Allah kê bixelisno enî derdî ra. Qusur bonî terbiye nêdano zî, mersela mi va. Ey vano waxto Salo ana tira vano, o Salo xwu rayir şono kê xwu, ay mêrdim zî şono kê xwu, ay mêrdim epey serî dekonî ma, rojê vano, vano êdî serê mi temam bî, vano ez bizewca. Vano ez bîya 30 serre, ey vano ez ko bizewca, yalaniz vano, eno Saloy mi ra va kî wa cenî feqîr bû, wa musulman bû, wa salih bû, wa ehlê taetî bismîla bû. Ey vano ez kura ay wa veyna? O vano ez zî ateîst a, înancê mi çin o. Vano ko se bû? Ey o vano ez heway Salo zî nêka, vano ez zirar kena, vano Salo zabî o aqil mêrdimî. Ey vano Salo, şono ke, eno şono mêrdimana vano kî, vano mi bigêrê yew mêrdimî, yew cenî veynê mi rê biwazê. Hela yew do wa dîndar bo, wa salih bo, wa feqîr bo. Ey mêrdimê jê gêrenî gêrenî, ma vajî kinar mehla de yew vanî filan kes esto, zaf dîndar o, keyna jê zî dîndar a, salih da. Ey eno axa û mêrdimanê xo şonî danî berê jêro, selamu aleykum, aleykum selam, axa vano bonî, merhaba bonî. Vano emrê Allah, qewlê pêxemberî ez ameya filan keyna to xwu rê wazena, eger şima bidî. Eno mêrik vano axayîm, vano keyna ma to rê nêbena, ma feqîr, tu zengîn, vano dawil dengî dengî nêbena, vano ma feqîrî, tu zengînî, pêra nêbeno. Vano eger şima vajî e, beno, feqet şima vajî nê, nêbeno. Ey vanî tamam, keyna xwu danî bide, în keyna jê gêno beno. Şo zeman, bo zeman, ey cenî bismîlaya û taetê xo kena, nimaj kena, kê xo hewnêna, gedan hewnêna, mêrikî hewnêna, keye de esla yo qisûr nêdekena. Ey, eno mêrik rojê şono teber, şan dereng yeno, betlêno û rakeno. Rakeno, şew xo aqilêno, saet 1 û nêm a, veyn dano, vano ez teyşan a, mi rê tey aw be. Ey cenêk wardena şona enî aw bero, hewnêna aw germ a. Şona qata warî ra, vana awk wêra kûz esto, ez şêra tira aw bigîya bera, ey mêrdê min o, xeftîyaw, gunew, vana niha bîyo. Teyşan wa ena aw boro, wa qesba cê rehet bû. Ey heta şona qata warî ra aw gêna yena, ey mêrik saet 1, saet 1 nêm de xo aqilew, saet ra ewnîya 1 nêm bî. Ey keynek yena ek mêrik hewn do, nêwarzena, qîmişîya jî nêkena, nêwarzena, vana belkî hewn do, îsraet o, yo hewno weş veyneno, vano ez zî nêwarzena. Ê nêwarznena, ê eno saet 2 nêm de xo aqilêno, eger keynek awk dest a pay ra vindetaya. Ê eno vano qey ti vindetaya? Ey la vano to awk waşt, zanî vano ez heta za ewta aw ez bera, ez ewnîya aw germ a, û vano ez aw şîya mi heta qata ware girot erd, war de honik bî, vano ez hameya ti rakewte bî, vano bas to rahatsiz nêka, belkî ti hewna veyne, ez qermiş to nêbîya. Vano bo cenêkî, vano mi cêkok ti girota, vano gurê mi raşt şono. Vano malê mi vêşî bi, vano gurê mi raşt bi, vano yewa mi bî henzar. Vano bo ino yew saet o, vano, vano ti ewta vindetaya û bermeno. Pîzê jê bide veşeno, vano ino yew saet ti ewta pay ra, bermeno, vano ti guneya anewa. Ey vano cenêkî, vano vaje, vano ti çi wazena mi ra vaje. Ez to rê bigîya. Vano ti andê yew însano baş a. Cenêk vana bo mêrdêm, vana wa ti weş bî û ma rê bes o, ez çekî nêwazena. Ê eno gilan vano, vano vaj, vano ti çi wazena vaj, ez bigîya. Vano wa ti xwu rê weş bî, ti kê xwu bî, ay ma rê bes o. Ey ra hîrina gilana vano, gilana cenêk ra vano, cenêk vana ey madem ki ti zaf vanî, vana ez ko vaja. Vana ti mi veradî, ez zaf qayl a ti mi veradî. Vano ez to verada, vano. Ya vano ana wa carê beno, vano to va, vano wexto ti nêvajî, mi nêvatê. Ey mêrik etkî hêrs beno, wardeno pay, enî nerdiwan ro şîro war, niga jî taxilmişê nerdiwan bena, keno war, gêr beno, û wexto ki gêr beno, vano Allah, Allah. Cenêk şona ê tewşena, wazena pay dekona binê polanê xwu, vana kê mi emrîya, vana werekna ez bikewtê ti nêkewtê, vana, vano çî nêbeno, vano çî nêbeno, vano çî nêbeno. Ey cenêk vana bo mêrdek, vana mi to ra va mi verad, vana mi aya qala xwu gêrî girot. Vana eka ra pey vana zêdî veradayîşê xwu nêwazena. Ti vacî zî ez nêwazena. Semed ki bo heya eyro ti atayîs bî, to Allay ra înan nêkerdê, to nimaj nêgotê, to roce nêgirotê. Yew roj to yardim Allay ra nêwaşt. Bo van ti ewta ro kewtî war, ti gêr bî, to diray pêsero va Allah, Allah. Semedê a way hinî ti şîrk nî. Ha, ey ra pey ez to ra hes kena. Semedê aya way ez nêverdana kê ma bixerpîyo. Artiq ez ey ra pey dax xîzmetê to vêşî kena. Çimkî tu wexto kewtî to yardim Allay ra waşt. Heta eyro bo ne serê to deja, ne yo bela hame to serî ser, ne yo afat hame to serî ser, ne ti nêweş kewtî, ne ti ero gunay, ey dêmekî Allah to vîr namênê. Bo eyro ti kewtî Allah to vîr hame, ez zî to ra hes kena. Ey wexto ke ana vana keynek bermena, o zî eşhed ano beno misilmane û ay wa dewam keno. Bonî gelê birayan, wexto ke cenîya kê salih bo, cenîya kê înanc tede bibo, cenîya kê misilman bo, aya cenî ra zirar nîno. Ha pîze ra bi înanc misilman bo. Feqet cenîya ke înancê ca çinê bû, salih nêbû, esto ya, bê dismaj, bê nimaj her ziman bela serê kê do. Ey rê yew cenîya ke bismîla vaco, bismîla nêvaco, yew bena? Zanayîş û nêzanayîş yew beno? Nêbeno. Eno hem carmêd hem cenî, wirdîna aywa wo. Semedê ay way gelê biren, wexto ke şima zewcîyay, xo rê bigêrê. Yew cenîya salih, yew cenîya înanc bigênê. Cenî zî ay wa ya. Wa yew carmêdo înanc, yew carmêdo salih, wa şereflî yew carmêd bigîyo. Wexto ke mêrdimî de kişîlix çinê bo, dinya pêro ê jê bo, ti se kenî pey? Nêbeno kî. Ha, demek kî wa înanclî bû, wa kişîlix tede bibû, wazena wa feqîr bû. Wa feqîr bû. Wexto ke înanc tede bibû, bi kê xwu, bi gedanê xwu, bi cenîya xwu eqîn tede anu, ay keye wexto ke o cenîya xwu bibi yew esto ya, ay keye beno hewayê bexçê cinetî. Ey wexto ke huzurê jê çinê bi, o cenîya xwu pê nêkî, gedanê xwu pê nêkî, ay keye beno bexçê cehnimî zerê keyî de. Semedê ay wext, wexto ke şima embaz xwu rê girot, ay embaz zaf dişmîş bê. Wa qalîte jê bibo, qalîte zaf önemli yo. Mal, zengîn, ereba, pul, para, enî boş ê. Wexto mêrik zengîn bi, şewname ke, rojname ke, meyhanana, bilmem nêre, wêre bêre gêrîya, ti se kenî pey? Cenî zî ay wa ya. Heta şan telefon tede bo, înternet, WhatsApp, Messenger, bilmem ne, wêre wêre mesaj fîno, kê xwu nêwino, gedanê xwu nêwino, a cenî çi tira yeno? Boş. Ne keyê xwu rê şîna wayîrî bikû, ne şîna gedanê xwu rê wayîrî bikû, înternet, hele bonî, medya. Semedê ay way gelê embazan, wexto şima xwu rê embaz dî, wa însan bû, wa kişîlix tede bibû, ay bes, wa feqîr bû. Hîç önemlî nîyo. Hadê xatir bê şima, ay kes goştar de îlla şima begem ke, ez teşekur kena, yalniz xwu vîrî mekê, abone bibê ya. Ma wita, eger şima abone bibî se, ma zî kêfê ma zî yeno, ma zî estanikan vêşî nusenî. Wexto ke şima nêbî de ma vanî bo yew merselanê ma nêgoşdareno, ma zî nêvanî. De hadê xatir bê şima.